Batata na bamama, mbote ya beno. Mu ke ku me telama na mwa nzila kulakisa kaka beno diambu me tala babilanga na bwala ya bamindele. Nyonso yayi kele bantoto, ba bantu ya kuzwa bantoto, bamfumu ntoto. Beno ke na kutala, ni yo ba ke salaka babilanga ya bawu, mutindu beno ke na kutala, bisika nyonso tu yayi, babwala nyonso yayi kaka babwala ya babilanga. Ya babwala ya babilanga. Mutindu beno ke na kutala. Yayi ke babwala ya babilanga. Kubaluka tete, na kubalusa beno. Me kwiza kusala mwa kisalu na bakote ya ntama, mu me tala ti ya vanaka diambu ya mbote na kulakisa beno, bamfumu ntoto, bantu ya babilanga, bantu ya kuzwa bantoto, mutindu ba ke ya kukengidila bantoto ya bawu, mutindu bawu basi ba ke na kusala bantoto ya bawu. Ntoto yena ngudi eto wu dikilanga, mutindu beno kutala awa, bantu yayi ke na kusala bantoto ya bawu, mutindu beno kutala, bawu basi ke na kusala bantoto ya bawu. Mutindu beno kutala bakote bibende nyonso tu yayi, ba ke na kusala bantoto, ba ke na kusala bantoto, ba ke na kutunga, ba sala madia ya kudikisa bantu ya bawu. Yawu ke sala ti ba kudikisa makanda ya bawu, ya bamvula na bamvula na bamvula na bamvula na bamvula. Beto na kati ya Fédération ya Kongo, bana na Bwenza, ya kile ko. Bantoto ya beto kele ya kupesa na bantu ya Rwanda ve, to mindele ya bayuda ya luvunu. Ba yendaka na nsatu kuyiba bantoto ya Bakongo. Ni kuna nge na munu fwana kunwana na diambu ya kutadila ntoto. Ntoto yena ngudi eto wu dikilanga. Mfumu Nzambi ya Mpungu, mfumu ya Bakongo, kupesa beto mutindu bantoto ya bumbote, mutindu beno ke tala awa na mbanza ya bwala ya Canada. Mu ke na kwenda na bwala ya ntama. Bamfumu ntoto me kukanga bantoto ya bawu. Ba lenda kundima ve ti muntu ya nkaka kwiza kubaka bantoto ya bawu, yina ba ke kudaka, sadilaka, samu ba me kubakula bweso ya yawu, ya diambu ya ntoto, beno ke na kutala, mutindu yayi. Samu na inki nge Mukongo, nge ke na kubakula ve? Beto nwaneno na kukengidila bantoto ya beto, mutindu beno ke na kutala. Bampangi ke na kunwana bantoto ya bawu, na kubumba bantoto ya bawu. Mu ke balula, samu beno kutala mbote mbote, mutindu bampangi ke na kunwana na kubumba bantoto ya bawu. Beno nge Mukongo, samu na inki nge ke na kukondwa na kunwanina ntoto? Beno kuwa. Mu kanisa ti beno me kubakula, soka na maboko, mbele na maboko, nsengo na maboko, na kunwanina ntoto. Murwanda ke kwiza, kuyoka bawu ya moyo, ni mutindu yina. Beno bika bambulumbulu ya nkadi ya mpemba kwiza banda kubula beno. Ni kuna beto ke tala mutindu diambu yayi ke sukina. Matondo nguli ya mbete. Mukongo ke kele manzawu, Mukongo kele kokoko kongdi tadi, kokoko kongdi tadi, kokoko kongdi tadi. Abu, abu pia. Ye, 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 ye.